Пара илядень ётка, ялгат! Ёралень тейнть няфтемс, кодама мазы тячи илядсь. Ванода, мон сань морять тейс. Шись валгонды. Пяк мазы. Тяса ульмайхть. Ульмайхть, правильна? Видеста, ну да, ульманя, ульмамс, кунцемс кал. Вообще Финляндияса и Турку ошса, коса сейчас эрян мон, шити кати мзярксть может полафтомс ушесь, сяс мес ошсь ащи морять тейса. Кепотьксонди, тячи шобдава ульсь лов, сяльде ульсь пизем, сяльде ульсь мани, тоса тага лов, тага пизем. Но азолеть ли, што ульсь тяфтама аф цебярь погодась, ваномок, кодама сон тяни. Шарфтода мяль, кодапт мазыхть тяса куттне. Куттне ащихть пряма морять ваксса. Тяфтапт тоса вот балкоттне. Ну, улема, можна арьсемс, што синь пяк-пяк-пяк питнихть. Но эрямс тяса пяк мазы. Тоса няйсасть седть? Ся седть лангса мон аф кунара арнень велосипедса, и сяда вярде нинге сяда мазыста няеви тя морясь. Но мон улень шить, а сейчас шись валгонды и нинге сяда мазы. Кати-кие уи венчса. Стирнясь так ульмай, кунци кал. Кода цебярь, мзярда удомада инголе можна проста лисемс и якамс морять тейга. Ваймосот эстакиге арай сетьме, валда. Вообще Финляндиясь пяк сетьме масторсь, тяса пяк спокойна и ломаттне пяк спокойнайхть. И ся ошсь, коса мон эрян, тяфта же. Давайте нинге весть няфтьса тиенть. Катк сембонь ваймосонт кармай сетьме и валда. Най.